بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Нушала бурар, иншалла, ишбари авэсиван дарс, закати закан, закат кебурут секӀулти закан, вачала масли закат кебури тяхӀяр, гӀур кебури алака закат дуриси тяхӀяр. Ихис букӀар тижарат или. Гьанна вачар. Вачар букӀуси секӀал саби. Сегъундигара секӀал бахъав, любой секӀал, се-дигара бахъав, хӀуни ойсулра гӀяхӀ секӀал, гӀур хӀяла кьаслиб, ният леби саби, и секӀал асили, бирцуйра наб хайр бакӀахъес или. Сунес хайр калахъес или, ихис букӀи саби вачала мас. Дигале палтар дахъав, дигале машин бахъав, дигале запчасть дахъав, гӀур дигале мицӀираг дахъав. Дига, масайс, вагъна исул сай, асили даха, духӀна или даха, цӀерта дирцул сай, ахӀен, хайр бакӀахъили, ихра саби вачала мас. Вачала маси закат кебурлан, ихмялара закат кебура. Сес, ахила ният саби, ахила кьас саби, ойси хӀелал сунес хайр бакӀахъес, ахсуни ойси гӀяйн заканни, ихра вачала мас саби. ХӀела вачали закат кебурлан, ихти лебтахъес акӀути закат кебурар. Ихтикай, любой седик халис чебедахъаб, диван дахъаб, сегъун секӀал исварес сунес, се шиш биралира, сунес гьат хайр бакӀахъес или яхӀихьил вале, уже аха ахъбурар вачала мас. Вачала мас лер нушала закат кебес вандан иха кӀел шарт лер саб. Дус ласбухъни саб ца, масайс, ана ШягӀбан маззе мурталли усен нуни, ШягӀбан маззе яхӀихьир ну гьанна асес, ШягӀбан мази чарбула ШягӀбан маз бакӀни саб ца условия, ил кӀеси условия саби, чарбула ШягӀбан маз бакӀиб замайзе, их закатла маз, сунела кьадарли уркӀбидилна гьамушибил нисаб букӀар, ахки баэс гӀянцабах. Аха баэс гӀягӀнила, масайс, сунеки закат кебур чарбула ШягӀбан маз бакӀили, закат кебуруй замана вале биуй саб ах нисабики. Ахала количествоке чарбули ах дус ласбухъа сунеке закат кебури замана вале ахмала сунани нисабики ах биуй саб. Масайс, дусла ургайзе, масайс, вайбакиби ШягӀбан маззе, дусла ургайзе ду закат нисабики ваиб. Ах кьадарики ваиб, ах лояки ваиб мас, амма кеман кебес ваиб замайзе, гьана ШягӀбан маз ваиб замайзе чарбуле, кебес ваиб замайзе, ах кьадарики камбуб. Уже деке закат кебхӀебурар. Сес, дус ласбухъун замайзе сунес кебес ваиб замайзе, ах закат кебес ваиб хӀела, аха нисабик агуб някъ, ихван их закат кебхӀебурар, гьачам сунела хӀялу дус ласбухъун хатӀа. Гьайра ишар бурар, масас вехӀбикиб сасуни, 5000 къурчи вехӀбикиб, ирва 10 азирки, гъала хӀябцӀра цӀа шуцӀра азирки вехӀбикиб, гьай, дусла, ну, арай дусни сунела укебикиб, аха. Левир дус ласбухъай кеман, сунеке закат кебри заман ваай кеман, сунела нисаб баэбаиб, аха. ВегӀла вадзи сунела закат кебри заман саби нисабик вайбил, уже ахали закат кебурар, ахик. Нисабик вайли алкан. Гьанна их нисабра нушала кьадарра, аха, луи, ахра, мургьела кеса уцлем. Мургьела дикалай, наха бакӀибил сунени бузахъуй тахрикс куресанни, а нушачу балбуцибли, нушала селике гуре балбуциб аша, губдунтачу. Нушала шимес балбуцибхӀели, гьалан мургьи кикеси саби хцайцӀани. Мургьила, асл мургьила гъайбириса нушани хатӀани. Ана мургьила 85 грамм цец саби дусабалахъ. Мургьила 85 граммла кьадарикке ваил бале, ана яълахъ товарла, яълахъ села, матаъунилахъ, ирудунилахъ вагьа, мургьилахъ 85 граммла кьадарикке ваил бале, ахътил вагьа, дус ласбухъун замайзе, аха уже закат кебур. Закатра ахъан нушала 1/40 часть лукӀар, 40 пайла ца пай. Ахъ лугуй саб закатис. Ана закат лугуй замайзе, масайс, вегӀла гӀяхӀвигъуна, ечи унцӀуле, гьай варгиле, гьай ихӀехӀевкӀуле, вегӀла гӀяхӀвайгъуна саби, урухиле, имамичу, кьадичу, ихичи сунес ведале, вегӀла гӀяхӀвайгъунта гьар сабахъ сейс, Ахизе бедиби хӀелел умуй сайни, ах уже гапарибсаб. Рахли ахизи хӀекили, рахли лукьес, унцӀла баргили ахъти мустахӀикьунер сайра, яра шартӀай табиахъу ахӀенаха, яра царал сакати, яра ахъ сай, сунес закат лугу адам, на самом деле, закатики хӀевли жула есра сура рахъсина бура хӀебалдини. Ихъун сакӀут дакӀала, сай закат зак ум хӀемарни, ихвандан ум уйгъуна точни, их кьади чебедни саби, дурхъайгъуна, гӀяхӀвайгъуна, сай кьади гӀядлу карли ула ихъун уй замайза, их саби гӀядлу дурхъайгъуна. Гьанна масайс кебусаб закат, ласухъасаб дусра, нисабик ва ил леб, шягӀба мазбак илан чарбуле, нисабик ва ил условия аттайли кебусаб закат. Гьанна ах закатла таваричал тасарруф укес леву ишис? Ай, гьайда, бирцули закат дура сай кеман, хӀятта бирцули ихе узес лев, иш бакӀиб замай суал, ахес узес лев, бирцес лев хӀятта закат. Аха сунела табарзак илцес леб ахес, сейс, ахике закат кебури, ах сунела табарзи ахӀенани, сунела хъабизес ахи закат лаби. Ах табарла багьази саб закат кебури, ах табарзи ахӀенани закат кебури ихвандан, хӀятта ах табарзак асил ца хӀева бахъаб, яра цар палтар, диван бахъаб, яра запчасть бахъаб, бедали закат ахӀена, ах обал хӀебиру сейс, сунела хъабизес саб ах лабини, ахла багьази саб закат кебурини. Ихвандан сунес илцули хя харжукӀес вурар. Закат кебули гӀелакара, хаслира иш вачал масиз. Масайс закат нушала бурар, масайс иштӀайс лугуй мургье лебурар, гӀур иштӀайс лугуй арц лебурар. ГӀур цара се-дигара закатла, закат кебурцес хӀекьулти закан, мас иштӀа мулк лебал аха, масайс иштӀайс гибил секӀал лебали, иштӀа сай хозяин уб секӀал, сунела мулкис бакӀиб секӀал, ах декӀардеш агали, балугъ кавкӀиби хулай кеан, ах иштӀа масизира закат кебурисаб, сунела ах дигьамдушти шуртӀ аттаили алкан, ах закат кебули алкан, ах закат дурисуира, ах иштӀайки хӀерикӀуй чи саял сунела вали, дудешу се саял аха, ахини дурасес гӀягӀниси ах иштӀа масика закат. Саби закатра кебули алакан, масайс, дигала, ну, авалра синпи закат, нушани гьамдушибти, дигала ахъти мицӀирагиза бахъаб, дигала дучи дашахъутиза бахъаб, мургьи-арциза бахъаб, гьанна иш дигала вачалмасиза бахъаб, закат кебули алакан, хӀязир, фавран леб, короче, хӀязир бедес кебури саб чики закат. ГӀела урухъес пайда хӀебирар, гӀела урухъули сай гунайз каркуси. Ихвандан ихатӀанра мяхӀкамдеш барили, их багьули, багьули багьубиккури, хӀед дузес гӀягӀнибиркур. ГӀур гьайра ишилхӀелира, гьанна гьади дурсезар гьамушили нушани, хилтӀатул живар или лебси, масайс, кӀел адамни, гьай, бархбикили бирусаб секӀал, яра дилара, гӀур царалара, масайс, запчасть бахъаб, яра царала бахъаб товар леби кӀел бархбизуб секӀал, ахъти кӀели кеара, кӀелра цехӀнан дахъиб замайзи отвиубали ахъни нисабике. КӀера, мисал, дилара, цагьи адамлара дархдизула архив замай секӀал, кӀеллара запчасть цехӀнан дахъибхӀели отвиубли ахъни нисабике, декӀар-декӀар отдулехӀе амаки. Ахъ цехӀнан дахъибхӀели отдиъни багьандан, кӀелли ара масизе нушала, кӀелли ара табаризе, ихара кебурисаб закат. Ихвандан барх бузутӀун тенира, хӀятта дила декӀар, дила пайки ва илхӀенага закат ишила ихъа гьамами кахъабни, ай, ахтардибарахъили гӀялимзи, царайзи хьарбаили, хӀеръили, ай, багьули, их аржилихъ масъала ахӀекӀули гӀямал барес кебурри. Гьанна ишбари нушала вегӀлала их закатат дарс сабри, авал гьамдуштен нушани, ишбари вегӀла сабри дарсих. Аллагьни тавфикь вараб. Лерилра дурсри даахъили, дакьили хӀедатули, дагьра дагьахъули, дагьубикур гӀямалра бирахъес. Аллагьни тавфикь вараб, намра гӀур хӀушабра лебтахъес. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.